Gasa ai lăm răng ba bang, člăng čăng răng bên mâo oanh kơ lăng lê lăng, lăng kơ čăm gru mơ săm ai khua băn ko. Alum gni bi bang mĭt wa, ana tring ƀuôn sang khăp ing, tlei nem mơ kiăng mdah hăng tlei ruă ruê kơ tlei hdĭp kơ ană ƀuôn sang ta, ruă ruê kơ tlei Yuăn ngă sat. Pô anei lĕ ñu kơ anih Dak Lak tih. Kiăng pdah brei ta rup anih ta ƀăp lei kiăng thâo răng kơ tlei hdĭp Yuăn kiăng ngă pơjing kơ ană ƀuôn sang yua mă tlei hgăm. Yuăn ră anei lu ngă lu mnêč ñu pơjing kơ ană ƀuôn sang, đa klông lan, đa nao mă kan, đa nao pơ hma, đa dôk pơjing ñu pơjing. Anăn ta hrăm hŏng rŏng kơ sem hŏng dlăng ôh, ta bưp klei rŭng lui yơh mĭt wa. Anăn tlei mơ brei ih ƀuh klă tlei video anei. Anei mơh ih ruê. Anei mĭt wa. Čiăng yăl dliê hŏng jih jang găp djuê drei, găp djuê drei thâo. Đa dôk hlăm ƀuôn kbưi mơh ta, đa anôk dôk anôk ƀuôn sang drei giăm. Drei găp djuê drei mâo klei thâo răng. Hruê mbĭt mrăm hŏng phung ayŏng drei mâo năm čô. Hlăm ƀuôn sang drei ti anei, hmei nao dăng ñuăl ti êa tră dih. Snăn tui si êlâo hĭn kơ hmei nao anăn hmei hmư̆ mâo lu phung ayŏng adei yăl dliê, êa anăn kan Yuăn mâo rông ôh. Leh anăn hmei nao anăn hruê tal êlâo mơh hmei nao, hmei ka tuôm nao lŏ dê mơh êa anăn. Ƀiădah hmei nao truh ti êa anăn, hmei ƀuh mâo lu phung ayŏng adei mrăm mbĭt. Djuê ana Dêga drei, ƀuôn sang drei, đa đa ƀuôn giăm, đa đa ƀuôn kbưi, nao dăng ñuăl, leh anăn đa đa wah, đa đa phung ayŏng adei nao trah. Snăn hmei truh ti êa anăn hmei amâo mâo ƀuh mdhă sa pŏk arăng čih hră, êa anăn arăng rông kan ôh. Ƀiădah hmei truh ti êa anăn jih jang mrăm mbĭt hŏng phung ayŏng adei hmei nao trŭn hlăm êa leh hmei dăng ñuăl. Leh hmei dăng ñuăl kan hmei ka mâo ôh. Ƀiădah kan hmei mrâo ƀiă, hmei mrâo trŭn ti êa. Snăn sui ƀiă tinăn hmei ƀuh yơh phung Yuăn ñu đĭ čhŏng. Sa čô ñu jing ñu mdiăng mbĭt hŏng hlăm čhŏng ñu anăn điện mkĕ kan. Ñu đĭ hriê anăn hmei mâo mĭn ôh ñu nao truh tinăn leh anăn ñu khă hmei mdah ñu mkĕ hmei hŏng điện. Ƀiădah ñu nao truh ti hmei anăn ñu ruč ƀuôn mĭt wa, ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ta mkĕ kâo hŏng điện. Kâo pô jing ñu mkĕ hŏng điện, ƀiădah phung ayŏng adei mrăm mbĭt wăt phung dôk trah, phung dôk dăng ñuăl. Leh anăn mbĭt hŏng phung ayŏng adei ƀuôn sang arăng dôk ti djiêu anăn ƀuh jih klei Yuăn ngă, Yuăn mkĕ hmei hŏng điện. Snăn kâo mâo hlăk mmông ñu mkĕ kâo hŏng điện anăn kâo amâo mâo lŏ dưi lŏ ur, leh kăn lŏ dưi bi wa leh. Bi sem leh hlŏng bi kjăp leh anăn hŏng klei tŭ yơ̆ng huĭ snăk. Snăn kâo amâo mâo lŏ dưi blŭ ôh, leh anăn leh ñu phưi điện anăn kâo ur iêu, kâo lač kơ phung ayŏng adei drei hruê ñu nao wĭt drei Yuăn ngă snei. Leh anăn djiê drei. Snăn jih jang phung ayŏng adei lŏ lač kơ ñu si ngă ih mkĕ mnuih hŏng điện lĕ. Snăn ñu mâo blŭ sa boh ôh leh anăn ñu hlŏng dai đuĕ. Ñu lač, sa boh ñu blŭ ñu lač. Kâo lač leh kơ ih dŭm blư̆ si ngă diih amâo mâo hmư̆ klei kâo ôh. Lŏ dih kâo lač leh mơh ară anei diih ăt lŏ hriê mơh. Ƀiădah hmei leh jing mrâo nao tal êlâo ka thâo ôh hlei pô ñu khă tal êlâo dih leh anăn hlei pô ñu khă mrâo anei hmei amâo thâo ôh. Snăn truh mmông leh ñu mkĕ kâo đĭ ti đĭ hŏng điện anăn. Kâo lui nao đĭ hŏng ti hang jing. Leh kâo lui đĭ ti hang anăn kâo truh ti hang leh iêu jih phung ayŏng adei đĭ truh ti hang. Hmei iêu ñu. Leh hmei iêu ñu anăn, đĭ ti hang čiăng mâo klei blŭ hŏng ñu, kyuadah ñu mkĕ mnuih hŏng điện jing, mâo mdê ñu bi mdjiê leh anăn hŏng phung ayŏng adei. Ƀiădah kâo ƀuh jih klei ñu ngă snăn amâo mâo klei găl ôh, amâo mâo djŏ klei bhiăn ôh. Tơdah kan ñu rông hĕ, amâodah tlaih rông wăt leh. Jing ñu mkĕ mnuih hŏng điện leh, soh klei bhiăn anăn phung ayŏng adei. Tui si hmei iêu ñu mâo lu mnĭt mmông ƀiădah ñu amâo mâo đĭ ti hang ôh. Ñu ăt kơ anăn ñu hlŏng đuĕ kbưi hĭn jai. Snăn leh hmei mbĭt mrăm hŏng phung ayŏng adei dôk ti hang, dlăng ñu amâo mâo wĭt ti hang ôh. Snăn leh kâo lač kơ phung ayŏng adei drei nao wĭt yơh. Ƀiădah hŏng adiê tlam leh, leh anăn adiê hjan leh, drei ăt lŏ kkuh hŏng Yuăn ôh. Snăn jih jang phung ayŏng adei kâo ƀuh jih jang klei Yuăn ngă anei amâo mâo găl ôh, čiăng phung ayŏng adei drei mâo klei thâo răng mơh. Leh anăn kâo pô msĕ, jih jang phung ayŏng adei drei đa đa ƀuôn sang giăm kbưi. Snăn drei hiu hlăm ƀuôn sang arăng anôk mă kan. Kyuadah hlăm ƀuôn sang drei anei lĕ mâo lu djuê ana drei amâo mâo thâo kral ôh hlei djuê ana. Hlei anăn ñu ƀuh mta ñu jing drei amâo mâo thâo kral. Leh anăn ñu ngă jhat kơ drei, hjăn ñu, hjăn drei, drei amâo thâo. Leh anăn ñu mjhua drei, tơdah ñu mkĕ drei, djiê drei hŏng điện, tơdah drei hiu hjăn. Hlei pô lŏ dưi lŏ dŏng, hlei pô lŏ dưi lŏ mgang drei. Drei djiê kram hlăm êa, knŏng găp djuê ƀuôn sang drei lač, hiu mă kan djiê hlăm êa, knŏng dŭm anăn đuč arăng thâo, mă arăng amâo mâo thâo hlei pô ngă jhat. Snăn kâo čiăng hưn thâo kơ jih jang phung ayŏng adei drei mâo klei thâo răng. Drei hiu đăm hiu hjăn ôh. Leh anăn tơdah drei hiu lĕ, điện thoại drei hlăm dô čhum ao drei amâo mâo dưi wơr ôh. Tơdah drei ƀuh ñu ngă klei jhat snăn, drei čŭp rup ñu leh anăn drei kuai ñu. Drei mdah jing hŏng klei klă, tơdah drei mdah hŏng công an lĕ, hŏng klei bhiăn lĕ, jing amâo mâo klei huĭ ôh, tơdah drei mâo hră leh anăn drei mâo, mâo klei klă snăn. Tơdah drei amâo mâo hưn klei, amâo mâo bi êdah rup klei klă video anăn êdin, arăng amâo mâo ƀơ̆ng klei drei. Snăn kâo čiăng yăl dliê mâo lu hdră lăn čiăng kơ phung ayŏng adei drei mâo klei dưi thâo răng. Snăn kâo čiăng yăl dliê lŏ sa trĕč jing, anăn kâo lĕ Y Tuôp Niê, ƀuôn sang kâo dôk hdĭp ară anei ti ƀuôn Trăp, xã Êa Tam, huyện Krông Năng. Snăn kâo čiăng hưn hŏng phung ayŏng adei drei, kâo huĭ snăk kyuadah hŏng anăn dơ̆ng mơ̆ng leh ñu mkĕ kâo hŏng điện truh ti sang jing sem lĕ kâo tŭ hŏng klei tŭ yơ̆ng yơh. Kyuadah hŏng tui si kâo thâo hlăm klei bhiăn lĕ, hlăm tơdah điện mkĕ lĕ, klei hdĭp mnuih lĕ amâo mâo sui ôh. Bi hrŏ klei hdĭp, Yuăn pia giảm tuổi thọ. Snăn anei jih jang phung ayŏng adei drei kâo lŏ kkuh jih jang, kâo blŭ tŭm anăn. Ok, ni lu. Yua anăn mĭt wa, ih ƀuh leh kơ tơlơi Y Tuôp Niê anăn lĕ ñu pơdah hăng tơlơi Yuăn, hăng tơlơi ñu ngă sat kơ ană ƀuôn sang mơtơña Dega ta. Lu djăp anih djăp kwar kơ tơlơi mơnêč kơ ñu kiăng prai kơ ană čư̆ čan ƀuôn sang kơ ta pô. Yua anăn ană ƀuôn sang ta mơ̆ng anai pơnăp, tơ ih lăng, pă nao wăt tŭ tui kơ ñu lĕ anăn ñu bi lăng kơ ta ôh. Ih nao răng êmô, ƀiădah pă ih nao pơ hma, nao pơ pơ̆k, ih khŏm mâo tơlơi mgang mơ̆ng ti čan ih. Tơ ih nao mă kan, ƀuh Yuăn nao kiăng ih, ih nao mjŭ čĕ kiăng ti ñu ôh. Yua ră anai Yuăn, ñu ngă djăp mơnêč, djăp mơta kiăng prai pih păng kơ ană ƀuôn sang. Ñu ƀuh hơčô, ñu pơdjai hơčô, ƀuh dua, ñu pơdjai dua. Yua anăn tơlơi mơak kơ ñu. Yuăn ih ƀuh tơlơi sat Yuăn lĕ, ayŏng ayŏng adơi adơi ñu lĕ, amĭ amĭ ama ama. Ñu kiăng prai pih păng ayŏng adơi. Anăn tơ ih ƀuh Y Tuôp Niê anai lĕ ruă ruai kơ tơlơi anai kiăng pơdah brơi. Kơ mơi mâo mă lĕ pơhing lĕ mơ̆ng anih tơlăk. Ñu pơhiăp brơi hăng mơi mơ̆ng phôn. Tŭ trực tiếp kơ mơi ruă ruai kơ tơlơi kơ pơdah brơi ih ƀuh anai. Yuăn ta ƀuh tơlơi rơngôt hơning pơmă mĭt wa ayŏng adơi ƀuôn sang plơi pla anih đăt prŏng. Tơdah ta tơlơi hơdip kơ ta ƀu mâo răng. Ră anai Yuăn ñu dơ̆ng čŭp prai yơh. Ră anai Yuăn kiăng čŭp luč, pih păng ană ƀuôn sang ta tơdah ta ƀu mâo răng ôh, kơ tơlơi Y Tuôp Niê pơdah anai. Yua dah Y Tuôp Niê anăn lĕ, tơdah ƀu mâo mơnuih ƀuh ôh, ƀu mâo mơnuih thâo ôh, si thâo nao pơdah. Hiư̆m pă, ñu nao ñu pơkĕ djai hĕ mă ia anăn. Yua lĕ pông pai, ai dai, čiăng wê lăng gơ̆, ƀu mâo tơlơi hơdip kơ ñu anăn dah. Djai hĕ anăn lĕ thâo bằng chứng. Mâo bằng chứng mơh. Djai ară ară, đa lĕ yap đung yơh. Djai ară ară, đa ngĭn mŭt, djai lĕ đa gang tơkai, ya si thâo, ƀu mâo bằng chứng ôh jing. Yua anăn tơlơi anai mơi kiăng đung hăng tơlơi ruă ruai anai lĕ brơi ih pơñen, lăng pơklă mĭt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang anih đăt prŏng. Kiăng ih pơthâo pơñen, lăng pơklă, hơdip hăng kơnuk kơna Yuăn. Ană ƀuôn sang ta ñu pô, ñu pơgang pơmă. Ih ƀuh yơh, ană ƀuôn sang ta. Rơdêh ta, ñu tŏl ană ƀuôn sang ta. Leh tŏl ta, ta ƀuh tuh nao kơ ta ñu. Ih ƀuh yơh. Djŏ ană ƀuôn ñu tŏl ană ƀuôn sang ta. Ta tŏl ană ƀuôn sang ñu. Tuh 500 triệu, 600 triệu, 500 lăng 1 tỷ 5 yơh. Pô ñu tŏl djŏ ană ƀuôn sang ta ƀu mâo nao. Lu čih pih. Nao ană ƀuôn sang mơtơña Dega ta lĕ nao kơ đĭ kơtŏk mĭt wa. Yua anăn anai mơi pơtă pơdah brơi kơ ană ƀuôn sang brơi ih lăng pơñen ƀuh klă. Rơngôt pap ñai kơ ană ƀuôn sang ta, ih tŭ tơlơi knap tap hrơi tuč anai. Arăng kiăng prai pih păng yơh. Yua anăn tơdah ta ƀu thâo hing ƀu thâo răng, ană pia ta anai, ană čô ta anai nao sang hră. Pă ñu nao sang hră, bi ih pia nao, wĭt leh ñu ih nao tŭ. Anăm brơi ñu hiu, nao mă akan noh ya. Anăm brơi ñu nao hiu, mơ̆ng čô čan, mơ̆ng klei tlâo, răng êmô. Ƀiădah nao pơtih nao pơnai ôh. Yuăn lĕ ñu kiăng pơdjai. Ñu pơdjai hơčô, ñu mơak hơčô, hơčô. Ñu pơdjai dua, ñu mơak dua čô yơh. Yua anăn tơlơi anai tơdah ană ƀuôn sang ta thâo wai ôh, ană biă, ană čô čĕ, tơlơi kơ mơi pơtă anai lĕ. Ta rơngôt anai yơh. Yuăn ta rơnuk ta lĕ ñu thâo. Ñu ƀu mâo tŭ sui kơ ƀiădah ôh. Ñu hơăi kơ sang ñu, hơăi kơ lăn ñu lĕ, hơăi kơ drăm knăm mông kpal ñu, teh đĭ kơ ñu. Yua ñu thâo tơlơi anăn hlâo dơ̆ng ñu kwăt tơlơi miền Bắc ñu dĭ ñu djă biă, ung dĭ djă biă kơ sang. Ƀuh ñu phải pơdjai ană ƀuôn sang ta yơh. Ană biă čô čĕ ta yơh ayŏng adơi. Yua anăn mông anai kâo bơni kơ pih păng ayŏng adơi plơi pla khăp ing Dega News, yang ruă ruai kăm kuah anai, ih ƀuh leh kơ tơlơi Y Tuôp Niê anăn lĕ pơdah hăng tơlơi ruă ruai, hăng tơlơi sĭt nik, kơ pô, hăng arăng kiăng pơdjai, hăng tơlơi điện. Pap ñai ayŏng adơi ah, kơ tơlơi anai mông anai hlâo mơ̆ng jih, mơi bơni kơ pih păng ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi mthưr. Kơ ană čư̆ čan plơi pla ta lĕ, kiăng ƀuh klă, kơ thâo pơñen. Leh hơdip kơ ană čar kmar ta anai tŭ rŭng răng, hăng tơlơi rơngôt hơning, pih păng hăng tơlơi hơdip ƀu năng ăt ôh, hăng tơlơi kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Anai ta ƀă anih ta ƀă plei Dega News, jih tơlơi rơ dleh. Rơkâo kơ ih Aê Diê dôk mbĭt pih păng mĭt wa khua mduôn plơi pla ană mơ̆n ană čô čĕ kơ ih. Yua lĕ Aê Diê lu, thâo Aê Diê mgang brơi kơ ih pă nao pă dôk. Mơi tŭ anai ah, mơi dưi ngă săn ta kơ ôh săn mơi dưi. Pơtŭng đĭ tơlơi pơhiăp anai, ih hmư̆ lĕ djă kơjăp. Hăng răng, tơlơi hơdip grăp hĭ mông. Bơni ta ƀă anih, bye bye.